Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһчд Бамб цецгин фестиваль байрин кемд секгдв. Давсн җилин әдл фестиваль сардан давхмн. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин даалһврар хаврар давдг җилин һол керг-үүлдвр таңһчин цуг районар болхмн. Элст балһснд Диилврин талвңд Хальмгин үүдәлтин коллективсин концерт болв. Тодрхаһар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Байртаһар секгдсн Бамб цецгин фестиваль эн җил «Җаңһр» баатрлг дуулврт нерәдгдҗ, тооһарн 10-гч фестиваль болв. Эн баатрлг дуулврин эклцд «Бумб» нерәдлһтә сәәхн орн-нутгин тускар келгдҗәнә. Байрт болхла хальмг теегин сәәхн кеерүл болсн Бамб цецгин ик оньг тусхагдв. Хальмгин бәәрн улсиг болн гиичнриг эврә үүдәлтәрн художественн коллективс, таңһчин ачта артистнр болн искусствин үүлдәчнр байрлулв. Хотл балһсна һол талвң деер бәәрн арһлачнр хулд кев. Зург цокдг бәәрн, этнохотон, саадгчнрин марһан, мастер-классмуд болн һәәхүлмүд давв. Бамб цецгин фестиваль Әрәсән кесг һазрас ирсн туристнриг хурав. Улан дегтрт орсн Бамб цецгин фестиваль топ-50 орн-нутгин сән гисн керг-үүлдврмүдин тоод орсиг дәкәд нег зааҗ болҗана. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, эн саамд урдк әдл һол күслнь Бамб цецгиг хадһлҗ әрвллһнә керг болв. Экологин күцл күцәҗ, фестиваль таңһчин гиичнриг мана нүүдл әмтнә үндсн сойлла таньлдулҗ, баһ болн дунд бәәрн арһлачнриг дөңннә. Хальмг Таңһч эврә тууҗарн, талдан һазрт харһдг уга йиртмҗин нөөцәрн туристнриг соньмсулна. Бамб цецгин цецгәрлһн, Улан дегтрт орсн ноһан урһмл болн зерлг аң-аһрусн, маңһаҗах элсн җил болһн олн туристнриг соньмсулҗ хурана. Давсн җил Бамб цецгин фестиваль давулсн цагла мана таңһчур 40 миңһн һар гиичнр ирсмн. Җил ирвәс регион ясрчана. Ирсн әмтн бәәх шин объектмуд, туристнрин төлә бүрдәсн онц маршрут, делгрҗәх инфраструктур, цуг эн тоотс хальмг һазрар соньмсч ирҗәх олн гиичнрин то икдүлҗәнә. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Карнуса Делгр, Якшан Элвг. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Мөрн сарин 1-әс авн орн-нутгин олн зүсн регионмудт 18 нас күрсн баһ наста көвүд цергт мордхмн. Цергә комиссар Андрей Саранговин келсәр, көвүдиг цергт така сарин 15 күртл тогтсн зураһар дуудхмн. Москва балһснд Городовиковин нертә Хальмг ик сурһуль болн Россотрудничество федеральн агентств дунд хамцу үүлдвр күцәх бооца тогтагдв. Энүгәр нарт-делкән номин халхар давулх көдлмш, Әрәсән эрдм-сурһулиг талдан һазрар делгрүллһн, Әрәсән болн һазадын ордудын ик сурһулин заведеньс дунд түшмлин хәрлцә тогталһн болв. Агентствин толһач Евгений Примаковин темдглсәр, һазадын ордудла хамдан очн төсвс давулх ик чинртә керг болҗана. Хальмг ик сурһуль Азиатск-Тихоокеанск регионд болн Африкд көдлх ик нөөцн болмҗта болҗана. Харһлтын орлцачнр хамдан Бенинд, Иранд кеҗ болх көдлмшин тускар күүндв. Дәкәд болхла, Хальмг ик сурһулин ректор Әрәсән Федерацин номин болн ик сурһулин министрин дарук Андрей Омельчукла харһв. Эдн оютнрт социальн дөң күргх 25 сай арслң мөңг немр йилһх сурврар бас күүндвр давулв. 2023-гч җилин түрүн дөрвнд ик сурһуль 100 сай арслң мөңг «Приоритет 2030» зура күцәлһн авсмн. Дәкәд болхла, Москваһур йовсн кемд Хальмг ик сурһулин делегац ик сурһулин халхар государственн политик күцәдг департаментла, МГИМО-ла дамшлтарн болн сурһулин зура икдүлх туск сурврмудар бас күүндцхәв. Цус авдг мобильн станц мөрн сарла тавн районд одхмн. Маңһдур көдлмшән Приютн селәнд эклхмн. Энүнә хөөн мөрн сарин 11-лә Лаганьд күрч көдлмшән давулхмн. Мөрн сарин 12-ас авн 13 күртл Хар Һазра района цутхлң селәнд әмтн цусан өгч чадҗана. Яшкульд мөрн сарин 14-лә, Ик Буурлд болхла мөрн сарин 25-ла мобильн станц көдлхмн. Цус өгх донормудыг өрүн 8 час 30 минутас авн 13 час күртл станц күләҗәнә. Цусан 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс баһ биш, хальдг гем уга әмтн өгч чадҗана. Ирсн күн паспорт болн СНИЛС авч ирх зөвтә. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар тавн аюлта йовдл учрв. Энүнд тавн күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткснн кемд 22 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн күн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгс таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн нег миңһн долан зун хөрн найн тавн шиидвр батлгдв. «Тюльпанчик» государственн бииһин ансамбльд 30 җил болҗана. Үүнд нерәдгдҗ, таңһчин байрин керг-үүлдврмүд давх гиҗ РИА «Калмыкин» барин церглт ансамблин көдләчнр зәңглв. Багшнр болн сурһмҗлачнр иргчин зураһарн хувалцҗ, эврә ут хаалһан яһҗ эклснә тускар келв. Урднь ансамбльд биилҗ йовсн көвүд-күүкд ансамблиг мартхш. Эдн бүлән седкләсн байртаһар багшнриг болн ансамблин тускар келнә. Ода ансамбльд 100 һар сурһульчнр бәәнә. 14 күн эн җил сурһулян төгсәҗәнә. Кугультиновин нертә скверд шүлгләнә өдрин «Сул микрофон» нерәдлһтә марһан давв. Мөрн сарин бембә өдр болһн Бамб цецгин фестивалин йовудт баһ наста улс Расул Гамзатовин, Кайсын Кулиевин, Михаил Дудина, Мустай Каримин, Давид Кугультиновин шүлгүд умшҗ чадхмн. Түрүн өдр 50 күн шүлгүд умшҗ орлцв. Цуг эдниг Хальмгин искусствин нертә үүлдәчнрәс тогтсн марһана комисс үнлв. Әрәсән спортын 100 җилд нерәдгдсн спартакиадын аш диглгдв. Марһан хойр өдр «Ойрат-Аренан» Калдариковин нертә спортын бәәшңд болв. «Юность» стадиона площадксар давв. Ут тоодан энүнд 14 командс орлцв. Тер дунд Хальмгин күцәгч йосна органмудын командс. Эн болхла 250 һар футбол, өөмлһнә болн арһмҗ татлһна янзар дөрлдсн улс болв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, спартакиадын һол күцлнь олн отрасльмудт көдлҗәх улсиг спортар, физическ сойлар соньмсуллһн күцл тәвгдҗәнә. Командсин дунд һурвдгч орм финансин министерствин команд эзлв, хойрдгч ормд физическ сойлын болн спортын команд һарв. Дөрлдәнд диилвр авч негдгч орм Элст балһсна администрацин команд эзлв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.